Dampa hepina huang hin lungngai liangvau leh hausate di, van khin mun a tam nalai hi. Aw hun chial kit un, kot a khâk ma khin, phatchuam ngai takin hil vêl un. Van kona dak di ei tai, gam thiangtho hung tung ding ziakin, lei hi lungngai kial in a dim zo tai. Hung un, ei un chial hi ti ve, kot khâk ma khin kisa zo unla, kial lungngai hang vâk paite haw, Lalpa a chialna thu chu gen un. Van nuai thena pang a hawl sik a, muanna le kipâkna tam chu tu'hin ka mu ta. Ama a chawlna hawl lo a, khawvel thil dang lak a ka hawl lai in ei Hukdampa lungsiat in ei kawkmu. Aw Lalpa, khawvel a tuikhuk fai dingin ka tai hen. Maleh tui ka dawn thei puai, thina bu ahi e. Khawm le hiat sak ma khan chu. Pathian chawihoina la sak chu hi chan chun a la hun sak i tin u. Tuhin a ban in program chia thak kit i tin u. Bible châng ei sim piak ding ahile, Tangval Lamvangmuan, ama Pathian thu thiangtho sim dingin va ko hi kit. A masa pen tun tak mun phai pitu Pathian kiang ah kipak thu i masa hi. Tun tak Bible châng simna ding uh hile Sam number 23, châng 1 apat châng 6 chan. A thupi: Pathian ei chingpa hi. Sim pan tai ding. Lalpa chu ei chingpa ahi'n, tasam pua'ng ka, aman hampa hing dipdep munte ah ei khulsak sek hi a sek a, tui kiting dai hi hiai munte ah ei pui in, ka hinna ei siamphat piak zing hi. Ama min ziakin tam dik ah ei pui sek hi. Ahi, thina lim gum thim pen hawtheng zing maleng le, thil phalo himhim lau pua'ng ka, nang ka kiang in la um ngal a, la khetbûk leh la tiang in lei thamuan hi. Ei dote mitmu'n lei dim bawl a, ka luchung sathau peinu in ka no hin a dim let zing hi. Matheilo in phatna leng in neina'n ka damsung sin ei zui zing intin, tichun Lalpa in ah kumkhua'n chêng zing ta'ng ka. Lalpa in Bible châng simteu chan chu tu a dang a sawng piak ta hen. A thu thiangtho ei sim piak Tangval Lamvangmuan chung in kipak thu i va gen a. Tu'hin thupuan hun hong di hi, thupuan hun ah khan tun tak pauchapna, pauchap gualna um ding ahi tawh kiton ah, het ding ku leh poimaw mai le chi kha le hong khawm pang la len. Tu'hin kikochuam sung ah hetsak ding am le hong. Tawmna mai maw tun tak chu. Nasep lim lai hi. Khawk lai hi, hi haksa le le, zuan ham ham guai tin, thil nuam ahi pua. Dak 6 leh kim ti khu thim nailo, kiti le kizuau lo ding hi kha. Dak 4 vel i hai eng lo leh, kidel phalo ahi ziakin a gamlate hiti leh, a naite hita leh, a kiha bawl ding a poimaw leh an le nêk lo mai ding sek intin. Kipak um a Pathian, eimau ei pui a tu kâl ah buaina bangma umlo, eimau na chiat sêm mai um zing lai u, buainate umlo in, kâl khatte sêm zo thei ah eimau ei pui ziakin masa'n Pathian kiang kipakthu um hen la. Kihetsak ding tamlo cha a um a, ziate chu program, zing program, Father's Day program, masa'n hung sim thang ke. Father's Day program, 15 June 2025, Sunday. Zingkâl biakna kikhop 10:30 a kiti. Hun voptu Pa Pauthansâng, hun honna pauchapnu Kimlunting, thupuan hun a um le pâkna la VYCO khoi, thilpiak lantu Upa Genlal, thugentu Evan James, Evangelist James ti di dan e. Evan i ti phat te leh Evangelist ti ngai hi, zia pen kha a thu hin a sim kizik chek maleh a sim thate khan Evangelist James ti ding ahi. Hun khâkna leh thingpi latna Upa Paulal, chu zingkâl lam a ding hin tin, nitâk biakna kikhop dak 6 leh kim, hun voptu Pa Siamzalam, hun honna pauchapnu Niangneilam, thupuan hun pâkna la Pa Lenlalsiam, thilpiak lantu Upa Kaitinthang, thugentu Evangelist James, Kipâk thugenna hun khâkna leh thingpi latna Upa JS Kailal ti hi. A nung lam ah program kha zia hi caretaker in i kikhop lai le khawk pua'n tin, hun suan tin a chang thei dingin ei la hawmdaw kit ngal e phan e. Zingkal program ding hi ziakin i hawm vak tâk lu leh la kihemil sek a, i koina Bible kâl i koi hem ti leh ning khat ning khat in a la um sek a, ni ka chun kihawm hak sek ahi. A nung lam khan i zik zikte kha i mu, seat arrangement, hiloleh thingpi lamte, YCO te ngansia hiu i ti. Mimal tin program, i programteu lawtin theina nin pauchapna'n delzui zing hitiu ti. Hita point pathumna chun program hi a kul leh a poimaw dungzui ah sukdanglam thei hi'n a kiti. Point palina ken ka va hap ve chu zing hi Father's Day ding ahi ta. Nute lam kipat in surprise thil khat um ding hi la kilawm bang ei bawlpiak diu hem vang chu ka he pua. Nute lam a kipat ah a kihet dan in pa zosia kha kaikim teitei ding, kochuam sung ah pa zosia kha kaikim teitei ding ei tiu a. Kailote bang ei lo guat hem le chu kihe diak puai le kaikim teitei ding. Hung puang in ei, a vêl a vêl in ei tiu a. Lekha la ei saksak diu leh lei sak diu hintin, i lam diu leh ei lamsak dan, ei ti dan dan u i um diu hi mai tin zing a nana chu amau'n ei mawpuakpi ding hiu ti kha vak puan kit intin, in veng in sak in thang a helo a um chun le kaikim teitei ding, pa zosia kha damlona ziak ah hospital ngâk um lo ngal uh kaikim teitei ding hi ti kha in vengte kha le pass ei la bawlpiak leu chun a phan e. Bulpi lam a pat in audit ding chungchâng hetsakna kimu dungzui in tamlo ei hung sim tha zing ka. Local audit ding thu leh auditor ding kochuamte hetsakna, EOC Secretariat, June tarik 11, 2025. 2025 kum kim ei puitungtu Lalpa Pathian min chu chawihoiin um ta hen. Kum kim tung kit thei ta i um tâknau tawh kiton in first half yearly, zia chu January tarik 1 kipat ah June tarik 30, 2025 sung local audit bawl hun kit ding ahi tau ziakin, July hapta masa a kipat ah audit bawl pat ngal thei ding ah kochuamte a la kisingsa chiat dingin ka hun hetsak hi. Zia audit hun ahi case verification le bawl ngal thei dingin a la kisutel chiat dingin i ti hetsak ui. Hi ding a poimawte audit period ding chu 1st January to June 30, 2025. Local sung ah department um zosia audit bawl chiat ding ahi. Account zosia 30 June 2025 ah close bawl chiat ding. Local tinten auditor-te full cooperation piak chiat ding ahi. Sum leh pai office lam ah submit ding dawlte audit masang ah suhtel chiat ding. Local lam ah kipat hiat thiamlo um chun Executive Director dot thei zing ding ahi. Audit note hi copy li hintin, khawmpi khat, local khat, auditor leh bial pastor in a mu chiat diu ahi. Zia lekha pêk nung lam ah hin khua leh auditor dingte suklat ahi. Lalpa'n kochuamte malzawlna thak tawh lama hun pui chiat ta'n. Ka kipâk hi. Lalgam la seppi Reverend L. Khupboi Vaiphei, Executive Director, EOC. Zia dan ah ka hung sim thâk point pathumna, account zosia 30 June 2025 close bawl chiat ding ahi. Tarik 30 June chan, finance in a la tepte unlang, tarik 30 June, transaction um zosia kha tak khan close unlang, zia kipat ah khan auditor-te note ding pêk khat, ama lam tawh a nung lam awng gel gel dingin pêk khat mawng mawng a tia, pêk khat kha lam le zik dim lo ding, lam le zik dim lo ding, pêk khat kha a la su awng tei tei dingin, zia kha audit ei bang khatte'n finance lamte khan ei la hetpiak leu chun phan tin, khawmpi account auditor Reverend Hena Singson, convener leh Pu Kap Banian. Zia hi auditor-te min leh a khua a chang din dan uh, ei bial sung hung sim thang ka, tam le hilo ziakin. Pakhatna chun New Mata, Mata Vengpi, Lingsiphai, Vengnuamphai, K. Sinaiphai, Tualnu, auditor dingte, Pastor S.T. Robert, Upa Ngulthang. Thingkangphai, Gangpimual, Ngathal, Muia Veng, Bethel Church, Lamka Chung Pastor Bial. Upa Khaiminlian, Upa Khaisiam. EOC Central Church, Zion Church, El Shaddai Church, Leisang, Pengjang, Lamka Noi Pastor Bial, auditor dingte Upa Tawnglianmang leh Pu Thangcha. Palina L. Tangnuam, L. Phaizang, L. Saronphai, Leimakhuang Bial, Leimakhuang leh Bial Committee, auditor dingte Minlal Khaute leh S. Kamminlun. Moreh EOC kochuam, Pastor Paulianmang leh Upa Thangkhai. Jiribam Pastor Bial leh Bial Committee, S.L. Mangneu leh Khama. Ketongluan Pastor Bial leh Bial Committee, Pastor S. Khambuang leh Upa T. Bena. Kailamtang Pastor Bial leh Bial Committee, Upa Lalchung, Pa Muankham. Shillong EOC kochuam, Tangval Lamboi Singsuan leh Tangval Genlalmuan. Horeb Church EOC Chennai, Pa Ngampu leh Tangval Lianthianlun. Hermon Church EOC Bengaluru, Pa James Zote and Pa S. Malsawm. Delhi EOC kochuam, Pastor P.H. Kaiminlian leh Pa Jammel. Zia kha ei khaw a di kha, Pastor S.T. Robert leh Ngulthang. July tarik 1 a kipat a zia cholkâl masa sung a khu auditor-te hung ngei ngei hung ding ahi ziak un, department a kisaipite kha ana sufel chiat dingin i vak kihetsak u. Zia pen hi Âktui Thum project pankhawmna ding a chialna kiti kha hi, Pastor S.L. Minlun a hung ni khan a doi doi in lâk thei ti hi, zia pen hi phût ahi pua, insung tin ah i lâk ma ban a mimal a le lâk thei ahinla, zia kha phût ahilo ziakin, zia hin a lekha hi i he hun khop a um nalai a, zia hi lâk thei zing hi a kizik dan in ka vak sim suk leh, vak gen ning thei le vak gen chai thei chu ahi nai le le vak sim daw ham ham hi, pha ding ka gingcha i lungthim kihongna ding un. Chulo ban in nitâk lam ah khan Pu Khama in a hung message a, zia Âktui Thum project pen hi kochuamte kiang in remind ei la bawlpiak kit inla, reminder dan in ei la puanlat piak kit in a ti ziakin, ken zia pen hi S.L. Minlun hung ni khan ka la mu pua, a gen khâk kha chu ka he, zia lekha hi mu lo ka hi ziakin, kei a ding le a that tho a, na un chu la mu mai thei le hi ziak un, kua tabang a la man nailo, a la ut um chun tak ahi lâk thei zing ahi ti kha he tin uh. Zing hi Father's Day hun kibichil tak mai a vak puan puan sâng in ka ti, hung puang di ka hi. Âktui Thum project ah pankhawmna ding a chialna. Unau doi tak, Lal Jesu hung masang a sepkhawmpi ding hawlna in liangvaite hepitu Lal Jesu min in chibai ka hun bûk hi. Âktui Thum kiti la kha la ngaitâk ding ka gingchai. A phuaktu ka vak hopi leh, He Pa, kei chanchin a pat ka hung phuak ahi, a hung ti. I gam ah pa tamtak dinmun zia hi ahi lai in, dinmun lungsiat um zaw nalai chu, gâl ah mêlmate'n a nu leh pateu ei la thapiak ziak ua pa nei talo tampi um ahi tai. A mitthi luan niu in i la chia thei pua. Himaleh tuni tiang ah mitthi thiak nalai haw cha hi i lungsiatna i vak sulang thei nalai ui. I gam thavai lungkham lai lai a hin i thamuanna thu lekhabu khat kisukit henla, zia sutna ding ah chun puaknatna nei kihawl henla, pan thei dan chiat in pang in lekhabu khat kisuadok leh ka ti ahi. Mi tamzaw sim thei dingin tin, Thado pau ah kisua ding ahi. Zia lekhabu hi pêk 400 lam hung ting ding ahi, a sut man le tawmlo hial ding ahi. Zia lekhabu sutna hin nang in le la pan thei, la pan thei li, la pan thei, nang in le pan lei hung lâkpi ding kinêm in zia chialna hi ka hung piak mai uh ahi. Lekhabu hi a kizok zaw tak leh sum kimu po po chu gâl ah pa nu in a thisan naupangte Christmas gift ah hawmpiak ding kiti ahi. Zia ni hileh naupang la sanu Grace Lamnunnêm Haokip khut ngei ah Âktuithum chiat hawmpiak ding leh ama ngei in a la hile a hung sak ding ahi, a hung sak dingin December tarik 18, 2025 program ding guanggal pat ahi tai. Zia ni hileh tilkhauna thu genna, kipumkhatna thu genna leh pauchap piakna kinei ding kiti ahi. Naupang a hung cheng lu chung ah khut ngat thei kham pastor leh upate kichial ding ti ahi. Lekhabu sutna la hung panna zat zat chu naupang lungsiat um takte mitthi la thekna leh la panpina hi ding ahi. Kei khut ah la hung piak theilo leh GPay number a hung piau a tak ah hin, a hin hung thot ziang thei ding ahi. Genthei liangvaite panpi thei zel dingin Pathian in hung mal zaw zui zing ta hen. Lalgam ah pangkhawmte thasâng in, Reverend Doctor K H Khaizakham, Chairman, Reverend Onkho Haokip, Secretary, Âktuithum Project Steering Committee, zia pen i het chiat ding un, ngaikhawk i pan thei dan dan in, panga zia lai vak ngai a la sanu cha kha naupang hile thiam ma ma zing ken tuni khan kap ngai kit a, zia hi lunggil ah ngaitua thak in, a khawk khawk le le tam thei pen kithuapi dingin, mipite a vêl a vêl ah chialna ka hun bawl thak in le pha nei ka kipak. Zing ah i hun mat ding dan uh programte sinthâkna le hung nei ta, zia ban ah chun pauchapna het ding kha, zing ah i program uh kha le pauchapna'n he bawk hitin uh. Zia ban kit ah chun zia a nung lam ah lekha kikoi box ah, lekha kikoi khu i lâk chiat uh ka gingcha, zia chu i lâkteu kha a min lam in amau kha le pauchapna'n va he leng ti hi va gen nuam a. Zia chu amau le missionary field, missionary, ginglotute lak ah Pathian thu puangzak, Pathian thu hing puangzak ahi ziak un, amau â ding ah le haksatna tamtak um ding ahi. Zia bep lo ah chun, Pa Lalthuamsâng, ama le ngaina ngawt ngawt in kihotua zing a kihina tawh kiton in ama le pauchapna'n vak delzui leng ti keima lam ah pat ka hung puan thei intin, tuin i lemchan dan chiat un pauchapna vak nei ta ti. Van in a la chi to kiti tin u, tuni ta Pathian chawihoina la i sakpi ding Nu Lingcha, ama ko hitin u, ama'n ei sakpiak zaw zaw leh kei ding kit talo in thugentu'n a hun a hung kiluai in dingin, tuin Pathian chawihoina la i sakpi ding Nu Lingcha i va ko. Chu kiput inla, Thagau Mangte chu puikhawm in, Thagau hin na thupi ding, insung lal nei lo hi ding. Thagau Mangte ding haw khu na vetsang hina, a sa zan kituak hi, Thagau suchang na ki hi he lo hi. Kipan to tan aw suapi, na lam mu thim bang zing zong le, Pakai Thagau va em chu na pui kâl kai daw nante. Thagau Mangte ding haw khu na vetsang hina, a sa zan ki Aw zing haw, aw nai a thu diu chu, kipan daw ta naw sawpina. A gawmangte ding haw, na pe zo hi na. A sa zong hi tawh le, na gam suchana ding hi he lo. Pathian a pha, hun zosia buai lo in, Vengnuamphai kochuamte i sepnau mun tin zosia masawn zel thei ding ah Pathian malzawlna i chan ziak un a masa'n Pathian kiang kipâk thu i va gen masa ahi. Vengnuamphai hi neucha himaleh leng an, Nazareth ah Jesu Khrista a sial lenna, Nazareth hin thilpha a piang ngai em ti hi mi tampi'n a la musitnau a la gen hi. Himaleh le, Vengnuamphai hi khoneucha himaleh leng an, Jesu Khrista Nazareth a sial len gual a, i umnau leh i chutnau leh organize zosia hi buaina umlo ah maban sawn thei zel thei ding ah Pathian thahatna suang a i septe haw hi va e rei chun kipâk a um a. Hiziak ah chun i biak in hi leng an, manaw to zel ah Pathian in eimau ei pui piak a. Chun a salai i hinau hin, mûk leh kam ah, phun leh chiat umlo ah, kinial kina umlo ah, kibau umlo ah, siam to zel thei umte haw hi i ngaitua hin, Pathian i neinau, Pathian i muchiannau hi a kilang hi ti i mu naw i he nuam ahi. Hiziak ah chun tukum hi naupang ni i mang zo tau a, nu ni leh i mang zo tau a, zing hi pa ni mang kit zel thei ding ah i program hun zosia hi buaina umlo ah Pathian in a maban ah sawn to zel thei ding an Pathian lemguat i chan to te haw hi i ngaitua leh kipâk um ka sa ahi. I program i ni di guai hin ka doisakna pen tak chu i thilpiak uh hin, chun, ang tai khawmte zosiau ahi, a thase thei um dia aw ti hi, i gel thiam thei uh hi, i lungthim uh hi, vaihawmte hi a pil zaw di ti le kigen nuam ahi. Ziak chu eima ni bik ah program i nei a, insak inthang i hung siamte haw khan eima program ah thilpiak bep bep en a kikhen ni ah amahaw'n ei gai thil ding uh kha i va nget rei chun chu nuam lo ahi. Himaleh le, vaisawmtute, vaisaitute haw khan zia haw kha um lo in, a hung siamte zosia leh kipâk hi nuam tak kikhen thei ding kha ka hung guanggalte haw hi ka ngaitua hileh, vaihawmte hi la thiam ui ti hi ka hung gen nuam ahi. Hiziak ah chun zia gual chanchin hi eima i kihepi gual in mi zosia le hepi thei ta le hen chu, Khrista i munau leh Khrista i neinau chu vang chu a kilang dei hi ti um ahi. Hiziak ah chun Jesu'n Pharisaite kiang a gen a, nang in la chung hi hen a ti gual tak in mi chung lei hi hen a ti. Ei chung ah min hi hen i ti gual tak ah chun mi chung i hi phat phat tak chule, zia tak chun Jesu Khrista chu i chung in, i lak in a um ahi ti hi. Hiziak ah chun Jesu Khrista kaidongpa kiang ah a tung a, a nei zosia kha mi gentheite a pia, ka batnate zosia kha leng an, a le ni le thum ding ka hi a ti leh Jesu Khrista kipâk ma ma ing a, tuni hin Abraham suan, Abraham cha leng an i lak ua um thei tai ti gual in, i kam leh i aw leh i nasep hin Khrista mêlmatna i sukdan phat leh, i Lalpa Jesu chu i lak ua a um e, thamuanna chu a um e. Chun i hinna Khrista a chêng hi ti hi muchian in a um sek ahi. Ziaziak ah chun khat le khat le kisimaw lo ah, kizatua tak ah, hoi tak ah, nunêm leh zaidaw tak ah i sep khawm ahi tak chuleh, Khrista chu i lak ah a chêng thei hi ti hi. Ziaziak ah Pa Khemin a gen gual a, numei khat in kikhopna ding ka hawl vel vel in mun khat kikhop ding ka ti leh, a kot biang dingte chun um tari phot, um tari phot in, nang la kikhopna ding zia te hi hilo dei, thanglam kikhawm in ei sawl chu tin, ka va chian ka tha a si. Jesu Khrista'n, kei le zia tak biak in ka lut theilona sawt a sawt pi ahi tai ti gual in, biak in hoi nang pha maleh leng in, a sung umte kha a kituak lo leh, sung umte khan Khrista a neilo leh, mi kha hung kai theilo hi, mi khan ei bêl theilo hi ti hi. Mite'n ei nêk thei leh, mite'n ei bêl thei ding khan, eima kha i kisiam thak phot a ngai hi, eima kha i kisuk thak phot a ngai hi ti kha ahi hi. Ziaziak ah chun mite nêk thei leh, mite'n ei sim thei ding kha, eima kha i kisiam phot a ngai hi ti hi. Eima hi ki en chian a, i diklona leh i chiakhialna haw zosia kha i kihet a, i sukdit phat phat tak le, ei phat tak chuleh, ei entute khan le chu hechian ta ding hi ti ahi. Ziaziakchun Khrista hepina mêl i chung ah a kilat theina ding leh, Khrista mêlhoina kha i lak in, i hinna in a hung kilat phat taleh, mite mu in leng in, i hinnau kha a tai sei hi. Mite ngaidan in leng in, i kochuam kha a lim ahi ti i mu nuam ahi. Zia limna kochuam chu min a ngai nai ti i gen nuam ahi. I kochuam ahi, thugentu ding i chialte haw zosia hin leng in, hoi tak leh, duatui tak leh, tai tak in thu a gen theina haw hi, mihingte, eimau Pathian Khrista bâk sêm ding a sêm mite hi i kihon u leh, i tai u leh, thugentute kha le a kihong sa hi ti hi. Tulai hin hun bik neite haw zosia hi chu i vak ngaitua hileh, a lung a tai a, a kipak ua, a kihong ma ma hi ti hi i kimuchian hi. Zia zosia hi i vak ngai leh, Khrista chu i biak in uh hin a chêng hina lo hem ti ka ngaidan a um thei hi. Ziaziak ah chun, leng zing leh kipâk zing a um thei dingin, kipâk zing un ti kit ngen ing ka ti hi. Korinth zik gen gual in, kipâk zing thei zel thei ding i hinnau hi i mat ding ngai hi. Khawvel hi bangchan sawt ding ti i gen thei lo hi. Dawl chung ah tui a um ah, kiling dul dul a, a kibut thâk leh kichai gual mai mihing hinna hi gen a gen zat hi. Ziaziak ah chun, gari chung chuang ding hileh leng in, i hinna tawp nu gari accident kithi zing thei hi. Lena chuangte kha le lena hung chuang ve, a hung chuang chuang mun khat ah a kithau a thi gam ding a, mihing hinna deng tel dan hi. Na sêm le hen leng in, neu khat mai i vak kisukkha ka chun, tetanus a lût mihing deng tel tak a thi ding ti. Thina a bai bai lo hi. Himaleh le, i hin sung in Khrista tawh eima kikâl ah kisêm phat a ngai hi. Ziaziak chu zia khawvel hin kumtuang gam i chêl thei hi. Zia khawvel hin kumtuang gam i chan ding leh i chan lo chu mihing khut ma hi ti i kigen nuam ahi. Ziaziak ah chun, keima kumtuang gam lût ding ka hi ka ti leh, Khrista â ding ka kipiak ngai hi. Gehen lût kei ti leh, khawvel hin an mangthai ding hawl ah Khrista nungngat hi. Ei tak chuleh i thi phat leh gehen chu eima lût sa ding hi. Kumtuang gam tunna ding chu mihem in eima i kisiam hel thei hi. Eima in kumtuang gam i zotna ding si chu eima khut um ahi ti i gen nuam ahi. Eima khut hin kumtuang gam i chan thei ding kha, haksa leh genthei leh Khrista Jesu'n, Khrista bâk sêm dingin ei guat ahi ti i ti ngai hi. Gentheina haksatna zosia chu thuak to zel ding hi. Tawp tiang i thuak mualsua zo phat leh, kipakman Lallukhuk chu mu ding hi ti i gen nuam ahi. Korinth zik a gen a, Paul in, haksatna zosia chu ka thuak mualsua ta hi. Tu'hin, latdawsa um ka hi tai. Latdawsa um ding ka hin, tu'hin Khrista kipat kipakman sâng ding sa chu ka hi. Ma, a sep gim man chu mu ding ka kipak in, sâng ding chu Paul in a la chia. Hi zia mu ahi. Ziaziak ah chun mihing hinna hi zia chu hi mai hi. Paul leng an thiamna leh pilna khawvel dan chu thiam a thiam ahileh, khawvel thiamna chu bangma hilo hi. Korinth zik bung 1 a gen gual in, mihing pilna leh chitna chu hi mangthai ing ka tin, a ti a. Mihing pilna leh chitna chu hi mangthai ing ka tin. Mangthaite â ding chu hukdam a chan theina dingin, cross thilhitheina a ti ta chu. Zia cross thilhitheina chun i hinnau a hung chuam phat tak leh, mihing hi khawvel thiamna chun bei ta'n tin, Khrista lalgam, Kalvari thiamna, Kalvari chitna, thiamna chun mihing a hung pui phat tak leh, i lung a tai thei a, i lung a dam a, i kipâk a, i nun a nuamsak hi. Zia zosia haksatna ding i palkhawm zo phat leh Khrista'n i sep man chu ei pe ding a ma. Zia khawvel genthei tak ah i la sep zosia chu, mitthi nap tui a sêmtute khan mitthi nap tui a sep man ding hi. Taimat so tak a taitute khan a taimat ga mu ding hi. Gunchu tak a taitute khan ama chan di chia kha Lalpa Jesu Khrista'n khawvel a mite kiang in a gen, Kei khawvel hin Pa kiang ah chia ding ka hi, ka hung phat leh nang hung pui ding ka hi, a ti hi. Khawvel hin Jesu Khrista'n tatna thu a gen zo ta, thil bangkim zosia ei gen zo pi ta nung hen, ama sual nung zui ding ma. Jesu Khrista Pathian cha bawn zia gual tak khan soisakna, haksatna a tung a ma. Cross a khen a khan, a puk khan, nunaute khan bang gen ta em, Jesu Khrista kha a lung a seu a. A hung puk khan a khawsa ulte kha a thekpiak a, tuite kha a dawn sek a, a pona ma ma a, a lungsiat ma ma hi. Ahileh bang gen ta, Aw nang uh Zion chanute haw, kei â ding ei ka ti inla, nang uh la chate â ding kika zaw in, a ti chu. Jesu Khrista'n Zion chanute kiang kha, Nang uh leh la chate â ding zaw kika in, thinghing bawn zia gual tak in a bawl leh, thingkeu chu bang gual tak in a hung bawl ta ding uh a, a nasat di dan chu ma. Jesu Khrista Pathian cha a hing lai bawn soisa ngam u, zia gual kha soisa a hin a, that ngam u. Nanghaw thingkeu ma, bangmalo in hung ngai intin, bangma hung sak lo ding hi. La chung a gik ding dan, la hung soisak ding dan chu ngai ngam hilo hi ti Jesu Khrista'n eihaw i thuak ding dan hi ei gen ti ahi chu. Himaleh le, a bang chu hitaleh, Khrista neitute khan a thuak zo sek ahi. Hichun Khrista neitute khan bang gen hem? Lalpa, khawvel hi tawp taleh, mithiangthote'n a gen chu, khawvel hi tawp ta hen lang, gitlona phuba kha la nuam nuam leh hi, mithiangthote'n a gen. Himaleh Pathian in a phal nailo hi. Khawvel kil ni zosia, khawvel ah khawvel pumpi a siam zosia hi, a ning tiang a hin Pathian chanchinpha a kigen suk phat leh khawvel tawpna chu hung tung ding ahi kile ma. Zia chu Pathian in, mithiangthote kiang ahi. Mithiangthote khan Jesu, Pathian kiang khan, khawvel hi tawp ta hen lang, khawvel tawp hen lang, Jesu Khrista a soitute leh gingtute, soitute zosia kha zia phuba kha hung tung taleh ti. Phuba lâk di hi gingtute, a soisaknau hi gingtute zosia'n phuba hi tung leh ti nuam nuam e. Himaleh Pathian in khawvel kil ni zosia chanchinpha a tun masia khawvel tawp lo ding ti e. Zia gual bawk a chun eima leng in, ei leng in khawvel hi i nuam, i ning, i hai a um. Himaleh i masang di i tun di chu i hethiam lo ahi. Mihing hinna hi Jesu Khrista, Pathian khut ah um ahi. Pathian in hun ta, hun tawk ta hen a ti leh le hun tawk ding, um phot lai hen a ti leh le um phot ding ti, mihing hinna hi Lalpa ei siamsa ahi. Lalpa a i hiu a, Lalpa'n a doi tak in a mihingte chung in vai a hawm thei hi ti. Hiziak a chun Pathian lam guatna hi mihing in mang i sa hi. Buang leng kumna puaktu kha a hung thi hing leh, Pa Kham in, e, Lalpa, la program guan hi le la guan kil hi ti aw, ti hi a lungthim gen nuam ta vang ka hi ti chu, la thiam tak in mi hung puai, mi hi hal zung zung ahi lai ma, mihing hinna tawp kawm hi sualna leh haksatna'n a hung tung ding ziak hi Pathian in a het lo hi diam ti le um thei sek ahi chu. Mihing hinna hi ginna'n a hât lai tak leh thi um a, hita chu gitlo a, a gitlo lai tak thi le um thei zaw hi. Kinial theina Bible le tampi um. Ziak a chun mihing hinna hi a dengdel ahi. Dengdel maleh Lalpa hattu, Pathian hat chun Pathian khut um ahi ti hi gen nuam ahi. Ziak a chun tuni tak hi tawmcha ka hung gen nuam a, Pathian thu gen ding guat ka um a khan chu ka lungthim a chapa taimang thu gen hi ka lungthim a um a, chu la sa di hi request ka bawl nuam ahi. Ahileh bawl da ing ka tin, khawin ka tin, ka pa kiang lam zun tang ka, ti kha sak sak ding ka nuam ahi. Ahileh le ka la kiguan ta puai. A bang kit Bible châng uh sim i tin, Chanchinpha Luka ziak bung 15, châng 11 hin uh sim i tin, i doina tiang tiang uh sim i tin, pêk 114, ka i vak el a kimu zet na hen. A thupi: Chapa taimangte khentu. Châng 11. Chule Jesu'n zia gual hin a gen kit a, Kua hem khat in chapa pani a nei in, a nêkzawkpa chun a pa kiang in, He pa, ka gochan ding chu ei pe ta'n, ei pe'n, a ti. Tichun a nei zosia chu a hawmpiak tai. Chawmkhat zaw in a chapa nêkzawk chun a chan ding zosia chu la khawm in, khual gamla tak in a chia ta'n, kinoptel tak in a um a, a sum a mat zaw phat in zia gam ah chun kial huaise tak a hung tung ta'n, nêk ding a hun tasam tai. Tichun zia gam ah mi pakhat kiang ah chun kilaw dingin a va kipi ta'n, zia pa chun vuak an pe dingin a lo lam in a sawl a, kuama'n nêk ding bangma a piak lo ziak un, vuakchate thil hawng nêk haw chule a ducha tai. A hung kihetdaw phat in, Ka pa kiang ah suak sum lawte'n nêk sênglo a nei tam siat uh tawh, kei leh zia hin gilkial in thi ding ka hi tai. Kipan in ka tin, ka pa kiang in, He pa, van a mi chung leh nangma mitmu in thil ka hi khial tai. La chapa tâk le ka hi ta puai. La kiang ah suak sum lawte lak ah pakhat gual in ei sêm mai ta'n, la ti tang ka, a ti. Lalpa'n a thu i chanchin i malsawm piak ta hen la. Zia pa hi chu i vak ngaitua hileh, pa pakhat in chapa pani a nei chu, a nêk pakhat pa hi chu khel di dan dan hi. A pa kiang ah, Pa, ka gochan ding zosia ei pe ta'n, ti kiphin. Ahileh a pa'n a gochan zosia chu a pe ta. A pua gamla tak in Bible i mu gual in a nop tak in a va kikhel ta. Nawchizawk mun le a chia, sazawkna mun le a chia, hoi mun zosia chu, paisa a chawi lai sung chu lal ahi. Sum a nei lai sia chun ama chu, ama hinna chu a thu thu ahi. A nop tak in a va kihel a. A leh sum zosia chu a hung mang zo ta. A hung mat zaw phat in chu a thawmhau pan tai. Ma, mihing hi i bawl thei lai in Pathian a kihe pua, i nei lai in Pathian a kihe pua. Hiziak chun bangkim zosia i hi thei lai in Pathian kihe lo hi. Maleh, in thawmhau phat leh Lalpa kigeldok se. Ahileh zia pa hin bang a hung geldok ta em? Sum law theina ding, sum mu kit theina ding mi pakhat chu a va bêl a. Ma, châng 15 chun mi pakhat a va bêl a, a bêlpa chun lah a doi gual tak in ama kipâkna khan in thil a bawl pua. Vuak an pe dingin a sawl ta. Vuak an piakna mun ah chun a kingaitua, a kingaitua ahileh, E, ka pa'n nêk sênglo tampi a nei, suak le tampi a nei, suakte'n leng an a nêk sênglo tampi um hi, a ti ta chu. A leh a pa nei zosia, pawdok ah a chansik zosia pawmang ta, jam ah nei zo ta. A hung kigel kit hileh ama chansik um talo, ama chansik um zaw tâk lo ning in leng an a pa nei zosia chu va kan kit pha hi. Suak sum lawte leh a nêk sênglo ma, zia a pa nei chu a va hepha kit lai chu. Zia chun zia tak ah vuak an piakna, a thil nêk hawng zosia chu a mu ah chun a gil a hung kial ta, a lung a hung thawmhau ta. Zia tak ah chun a hung kingaitua ahileh a pa insung a hung gêldok ta hi chu. Ma, mihing hi Pathian khut um hile hen leng an, eima hi Pathian pang lo in khawvel thiamna, khawvel nei la go hin i kiphum phat leh thawmhauna hung tung thei chu. Hiziak ah chun zia pa hin leng an, a nei a go zosia a puak lai khan Pathian a ho dang e. Khatvei cha le a pauchap kha e, i kimu i mu kha e. A nop dan dan in hinkhua a mang. A paisa a hung bei phat ah khan chu, zia tak mun ah voktate thil nêkna kipat chun a hinkhua kha a hung siam thak thei, a lung a hung gêl thei a, a pa a hung gêl pha hi chu ma. Mihing hi i va ngaitua hileh, gentheina leh haksatna i tun phat leh, Pathian tilo dang kuama kibêl ngai. Mi haw hi ui en leu hen, haksatna leh nopna leh i thuak chiatna, thi ding kuan chau hin kua i ko em? Lalpa kiko a, Pathian chau kiko a. Hiziak chun ama hi chu gentheina leh haksatna kha a nop lai in a gêl pha lo, nuam tak in hinkhua a mang. A sum leh pai zosia chu a hung pai zaw phat ah khan, gan an kuang phung in a lungthim a hung sep tha, a hinna kha a hung kisâng a, ma. Chang sawm pai si chun, a hung kihetdaw phat in, ka pa kiang ah suak sum lawte'n nêk seng lo a nei tam siat a tawh, kei leh zia hin gilkial ah thi ding ka hi ta, a ti sa. A leh a nei zosia kha ama chan sik le pua ngal ta, a pa kiang ah nêk seng lo tampi kha a va he kit pha chu. Zia na chun chia kial in chun hing ding ka hi ti chu a kimu chia. Zia chun a kipan a, a pa kiang ah chun, He pa, van, nangma âng in thil ka hi khial tai, ti ngaidam a va don a. A pa kiang ah chun a kisik ngaw ngaw ngaidam a. A leh a pa'n gâl in a mu phat ah chun, a chapa chu a del a, a kol ta. E, nangma kha la chan sik zosia pua zam hi talo le hem, nangma kha hung kit thei talo ding, nang chan sik i tin um ta puai, ti diak lo a chu a pa chun. A pa kiang khan chu, Ka chapa tai mang, a vâk mang kha hung kile kit ta hilang, a ti. A va, a ngawng a kol, a chawp a, kipak tak in a la lam tuak hi. Zia na chun a suakte kiang bang gen ti em? Puan hoi pen hung silsak unla, khutsabi hung busak unla, kengtadop hung busak unla, ma, bawngno thau pen pen kha that un. Tuni hi ka chapa a thisa hung kile kit hi ta, zia hin nuam tak in nunnop i bawl ding ahi, a ti sa. Ma, a leh a chapa vâk mang kha mu kit phat ah khan chu lungsiat ma ma khan, a hepi puan in a tuam a, ma. Lungsiatna mong um lo ti tai ti. Lungsiatna tawp lo in a chapa chu a hepina a sim a, chanchinpha kengtaw a butsak a, ma, a chun a he bawngno thau pen a tha pia ti, hepi tak in a hinna kha a huk hing kit ta sa pa. Zia gual ah chun mihing hinna le, i lungkhamna, i beidongna, i haksatna zosia nung leh gitlona khan kingaise lo in, ma, mi kuan khat Pathian hing holote kha a lungthim zosia a haksat nung ta leh kikhailut ding, ma, suicide kibawl le ti amau lungthim a cha. A leh Khristian tu, Khristiante chu hileh haksatna beidonna i tawp khawk phat leh Lalpa a um nalai ma. Lalpa kiang i bel phat leh Lalpa'n ei la dawn a, a hepi puan ei phu a, a lungsiatna mong um lo tawp in hepi tak in ei tuam a. Lalpa kiang i kitutlut phat leh i tha a muang a, i lung a kipâk a, Khrista lalgam â ding i hinna ei siam piak Pathian, ma, Pathian i hinna kha ei siam thak, Lalpa bêl ah, gitlo ah hung kile kit Lalpa bêltute kha Pathian in a siam dom ahi, a siam ahi ti mu chian ahi. Elvis nêk lalte haw gundai ua, thiangnawi mi ahi ua. Pathian chanchinpha hung kigenna khan, zia aw khan ama a mang a, a man a, a kisik a, a khutmat zosia a sep tha, Lalpa âng chun a tung ma, thina pil tak in Pathian in a tung dok e. Gitlona kipat Lalpa i bêl phat, Lalpa'n ei siam, Lalpa'n ei tung ding ti thei e. Taimangpa hi leng an, chapa taimangpa hi leng an, a pa'n a ko lût a, ama, a masa sâng kha hoi tak in a siam a, hoi tak in a zin bua, hoi tak in a dawr a, a siam hi ti i mu hi ti hi tawmcha hung gen ing ka, a ban gen dok dai ka tin. I gen hi Lalpa'n i gai ding i gen sa chan chiun Lalpa'n a thu ei malsawm piak ta a. Lungsiattu ka Pathian, zangaina hin ka ma ei pui a, aw Lalpa la ka Pathian, mihing hinna hi nangma khut ah a um a, nangma â ka hi ua, Khrista la thisan a man suaksa ka hi ua. Zia khawvel hin ka nawt, ka ning in ka khawsa ua, ka hai u, ka zawn u, himaleh a tawpna chu nangma le tho tho sak hi. Gitlona lam ah taimang hung um leh Khrista nangma la um tho tho ge kile kitna chun, mihingte nangma âng a lût leh nangma la pampai pua la siam ah, la tung dingah hinna pha la piak gual la pi sek hi ti ka mu ahi. Tuni hin leng an, chapa taimang kipat a ka hinnau hi, Lalpa, taimang ka hinnau, khoitak hen ka puksiatnau, ka taimangnau kipat in, kihedok zelte nangma lam hung zuan kitte, Khrista, nangma âng sungah zuan kit thei dingin la hepina'n ka ma ei puipi ding la panpina kang don hi. Bangkim ka bangkim Pathian, nangma ka hinna kumtuang gam ei chansak ding leh kumtuang gam ah ei puilute Pathian Khrista, nangma bêl thei leh nangma âng sung zuan thei zelte dingin ka ma ei pui ei panpi ding bangkim la suk kol si in, ka Lalpa tu Jesu min ka don ahi. Amen. Pathian thu hi ngaina um tak mai, chapa taimangpa pat a kipak ngaitha ei genpiaktu Mission Board Chairman pa chungin kipâk thu i dok gen a, dan a khan, Nu Hingcha la sak kha, Mission Board Chairman pa'n kipâk thu a hung gen dok ka ti, ama kha man si deu leh bangma gen pua. La thiam tak ei sak piak Nu Hingcha chung khan le kipâk thu i dok gen a. Tu'hin la pute'n la la hawl ui le, la khat sai tin u, Lalbiakna ni hun u, sa le an, i bawn un di. Pau gam thil ahi, khawvel in a he puai. Ei khen pua'n a bang masang cha. I Pau hepina a pat chu a san dan gen theilo, a thuk dan gen theilo. Lungsiatna pha i mu, a man sim siam gual lo. Nang u van mi thiangthote haw, a lopi dan lei hin thei um. lopina zosia, a hoina zosia le i mu thei chiang lak in, i Lalpa hi a hoi pen hi, ning lukhum lukhum sak ma le.